ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଡାଲୁଆ ଧାନରେ ଦେଶୀ ଟ୍ରିକ୍ ହିସାବରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା ବଏଲେ ଅନେକଟେ ଆଏ ଉପେ ମାନେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପ୍ଲାଏ କରିକିରି କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚାରେ ଆମେ ଧାନର ପତର ପୁଡ଼ା ରୋଗକେ ଆମେ ଦୂର କରିପାରମା। ପତର ପୁଡ଼ି ପୁଡ଼ି ଯାଉଥିବା ଡାଲୁଆ ଧାନ ଯଦି ଆପଣ କରିଛନ୍, ଲକ୍ଷ୍ୟ କରୁଥିବେ, ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତର ପୁଡ଼ା ବଲିକିରି ଯେନ୍ଟା କୁହାହଉଛେ, ପତର ପୁଡ଼ି ପୁଡ଼ି ଆସୁଥିବା, ହଲଦିଆ ହେଇ ଆସୁଥିବା, ସାଇଡ୍ ମାନକେ ଦେଖବେ ପୁରା ଧାର ହେଇକିରି ପୁଡ଼ି ପୁଡ଼ି ଆସୁଥିବା, ପୁଡ଼ା ଦାଗ ଭଲିଆ ଦିଶୁଥିବା। ଇ ଜାଗା ମାନକେ ଅନେକଟେ ରାସାୟନିକ ଯଦି ଉଷୋ ଦଉଛନ୍ ବଏଲେ ତ ନିହାତି ଖର୍ଚ୍ଚା କେତେ ନେଇ କେତେ ଅଛେ। ତାର ବାହାରେ କେତେଟା ଦେଶୀ ଆଏ ଉପେ ବିନା ଖର୍ଚ୍ଚାରେ, କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚାରେ ଟିକେ ଆଏ ଉପେ ଯଦି ଆମେ କରୁଛୁଁ ବଏଲେ ଭଲ୍ ହେଇପାରସି। ଆର୍ ସେଟା ଇ ଭିଡିଓରେ ପୁରା ଡିଟେଲ ଜାନମା। ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତ୍ର ପୁଡ଼ା ଯଦି ମାନେ ଆମେ କେନ୍ ହିସାବରେ ଦେଶୀ ଟ୍ରିକ୍‌ରେ ଇଟାକେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଭଲ୍ କରିପାରମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଥିର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ଟା କି ପତର ପୁଡ଼ା ତ ଇଟା ଆରମ୍ଭରୁ ଗଲା, ବଢ଼ବାର୍ ସମିଆ ଭିତରେ ବି ସବୁ ଲାଗୁଥିସି। ଆର୍ ସେ ଭିତରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା ବଏଲେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣର ଯୁଡ଼େ ଆଏ ଉପେ ରହିଛେ, ଆମେ ଇ ଭିଡିଓରେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛୁଁ। ପହଲା ଗୁଟେ ଟ୍ରିକ୍ ହଉଛେ, 1 କେଜି ଗୋବର, ଆପଣ କଞ୍ଚା ଗୋବର, ସଦ୍ୟ ଗୋବର ହେଲେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଏ, ସେଟାକେ ଆପଣ ନେଇଯିବେ। ଇଟାକେ 10 ଲିଟର ପାନି ପୁରା ଭଲ୍ କରି ମିଶେଇ ଦେବେ। 10 ଲିଟର ପାନିରେ 1 କେଜି ଗୋବରକେ ଇଟାକେ ମିଶେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆପଣ 3-4 ଘଣ୍ଟା ରଖିଦେବେ। ତଲେ ସବୁ ଯେତେ ତାର ଗାଢ଼ା ଅଂଶ ଯେତେ ବସିଯିବା, ତାର ପରେ ପତଲା କପଡ଼ାରେ ଇଟାକେ ଛାନି ଦେବେ। ଛାନି ଦେଲା ପରେ ଏଥର ଇଟାକେ ଆପଣ ଝିଟବାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିପାରବେ। ହିସାବକେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା ବଏଲେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଡ୍ରାମରେ 15 ଲିଟର ବଏଲେ ଆମେ 1.5 କେଜି ଖଣ୍ଡେ ଗୁଟେ ମାନେ ଗୋବର ଯଦି ନଉଛୁଁ ବଏଲେ ଗୁଟେ ଡ୍ରାମର ହିସାବ ହେଇଗଲା। ସେ ହିସାବରେ ଆପଣ 1 ଏକରରେ ଆପଣଙ୍କର 10 ଢୋଲ ଲାଗୁଛେ, 10 ଢୋଲ ହିସାବରେ ଆପଣ ଇଟାକେ ଗୁଲିକରି ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିପାରବେ। ଇଟା କେତେ ନେଇ କେତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଶୀ ଟ୍ରିକ୍। ଇଟାକେ ଆପଣ ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତର ପୁଡ଼ା ଯଦି ଲାଗୁଛନ୍ କି ଭୟ ରହିଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଇଟାକେ ଆପଣ କରିପାରବେ। ଆଗକେ ଇଟା ବି ଆର୍ ବଢ଼ି ନେଇ ପାରେ। ଯଦି ସଂକ୍ରମଣ ହଉଛେ ବଏଲେ ସେଟା ନିହାତି ହିସାବରେ କମିଯିବା। ଆର୍ ଗୁଟେ ହିସାବେ ଯଦି ଗାଏ ଗୋବର ଯଦି ଆମେ 3 କେଜି ନେମା, ହରଡ଼ା ଚୂର୍ଣ୍ଣ 25 ଗ୍ରାମ ଖଣ୍ଡେ ନେମା, ଦେଶୀ ଗୁର୍ 250 ଗ୍ରାମ ଖଣ୍ଡେ ନେମା। ଇ ସବୁକେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମେ 3 ଲିଟର ପାନି ମିଶେଇକିରି 10 ଦିନ ତକ୍ ଗୁଟେ ଡ୍ରାମରେ ପୁରା ଯେନ୍ତା ଇ ପବନ ନେଇ ଢୁକବା ହେନ୍ତା ଢାପିକିରି ଇଟାକେ ଆମେ ରଖମା। 10 ଦିନ ପରେ ଇଟା ରେଡି ହେଇଯିବା। ଇଟାକେ ଛାନିକିରି 1 ଲିଟରକେ 10 ଲିଟର ପାନିରେ ମିଶେଇକିରି, ଲିଟରେକେ 10 ଲିଟର ପାନି ହିସାବରେ ମିଶେଇକିରି ଯେନ୍ସି ବି ଫସଲରେ ଯଦି ଜୀବାଣୁ ଜନିତ ପତର ପୁଡ଼ା ଯଦି ଲାଗୁଛେ, ପତର ପୁଡ଼ା ଯଦି ଆରମ୍ଭ ହଉଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେକୌଣସି ଫସଲରେ ଇଟାକେ ଆପଣ ବ୍ୟବହାର କରିପାରବେ। ଡେସ୍କ୍ରିପସନରେ ଲିଙ୍କ ମାନେ ସବୁ ଦିଆହେଇଛେ। ଆପଣ ହରଡ଼ା ଚୁନ ହେଲା, ଇଟା ମାନେ କାଣା କାଣା ଆପଣ ପାଇପାରବେ, ଡେସ୍କ୍ରିପସନରେ ଲିଙ୍କ ମାନେ ଅଛେ, ସେଟାକେ ବି ଯାଇକିରି ଆପଣ ଚେକ୍ କରିପାରବେ। ତାର ବାହାରେ ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ହେଲା, ପଟାସ ହେଲା, ଆର୍ ଅନେକଟେ ଉଷୋ କଷାର ବି ଲିଙ୍କ ମାନେ ସବୁ ଦିଆହେଇଛେ। ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁବେ ବଏଲେ ସେଟାକେ ଘିନି ବି ପାରବେ। ନିହାତି ଦେଶୀ ଟ୍ରିକ୍‌କେ ଆପ୍ଲାଏ କରିକିରି ଆପଣ ନିଜର ଧାନ ଫସଲକେ ଆରାମସେ ପତର ପୁଡ଼ା ଠାନୁ ରକ୍ଷା କରିପାରବେ, ବହୁତ କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚା। ଆର୍ ଇଟା ନିଜେ ଯଦି କରୁଛନ୍ ବଏଲେ ଖାଲି ଟିକେ ପରିଶ୍ରମ ଅଛେ, ବାକି ସବୁ ବଢ଼ିଆ ହିସାବରେ ଯଦି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିକିରି ଦେବେ ବଏଲେ ନିହାତି ହିସାବରେ ଆମେ ଗୁଟେ ରୋଗକେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିପାରମା।